Ábrale. Agustín, Agustín, quítate de ahí. Ay, Agustín. Agustín, tienes la pizza, bicho, ¿qué te quedas ahí?